Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq, dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut, 46 ciq kèní 53 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vsvng rø shvlv́m waí. Vchak we dvzv́rkà. Vrá, angí angmaq svng kàru taq nø yadø vrū yà ngà, Kristu nø dvshà mvhøt tø̄nshì nø vshø̀m ni wa ni taq nø shvyv́ng kèní vrá zun raqe. Vrá, nøt língshì rarì mvrà chutna lún we mvshǿl nø Yerusalem wamà kèní pv̀ng nø ang bø̀ng taq kèní vsvng dvcì í dv́ngte svng dvshvng rà longe wa nø vrūshaq íe. Yadv́ng pv̀n dvpvt shvkse nø namaq èínønge. Ètánøng, ngà vpèí vdv́nshaq lòng nø namaq mvdv̀m svng ngàí ni dvzv́ra daqìe. Iwe muqlàng taqlap kèní jórnònggùn namaq svng mèdvgwa daqnøng dv́ngte namaq nø wamà vdòngø shini èca dánøng a lòe. Yesuí angmaq svng Betani mvrìng tvnu yapā høq shvlbǿà nø ang wurtángní hángshì dá ngí angmaq svng dvgǿng shvmá nòe. Angí angmaq svng wedø dvgǿng shvmá nò lá ngí ang nø angmaq yv́ng kèní rárshì nø muqlàng svng vbun bǿà. Coqcv́nrìí ang svng køkngǿmshì nø noqò dá ngí shaqshaq wa dvbù taq sórí Yerusalem svng vtv́ngá mì. Angmaq nø noqngø̀m tø̀ngnø taq ni vrv̀m dvkǿmshì nø Gvray kaq shvring shvtàòe. Vpǿí we pèmènvm chvngma, Gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt nø Kristu íe. Kristu nø Gvray íe. Shóngnøtní nø Kristu kaq svng cv́ngcàcè ku rvcv̀ng yà ngà. Shóngnøtní nø Kristu dvshà mvhøtlv́m nvng gø̀nshaq dvbǿmshìlv́m tvrà svng rvcv̄ngshìlv́m dvpvt nònggùng kùngàshaq zí yà ngà. Yalòng shóngnøtní wa vsvngrì shvngbe dvpvt vrá tiqkvt zunlv́m lùng bungá mì. Yadang taq shvkse wáshì lúnlv́m rvt Gvray svngí nø nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng ègo bǿshà lùng íe. Nà ngà lvpat taqø kadø wa cúnshì lúne ma, ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m wáshì we tvnúngshì we tvmu bv̀nlì yv́ng kèní Gvray svng nø shóngnøt íe wa lòng svng nøngmaqò lvpat taq kèní shvkse wáshì rà we íe. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq ngvngá mì lùng nø nøngmaq kaq svng èlàng bǿshà lùng mø̀í. Mònggv̀n rvgaq górtung vrv̀m kaq svng ang shóngnøt dvshvl lúnlv́m dvpvt ang mèpvng zv̀nrì kaq jór nònggùng kùngà zí ráā lòng èzí bǿshà lòng gø íe. Wervt nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m lvpat taq gø yalòng shóngnøt nònggùng kùngàshaq svng vtoshì lún bǿshà ma, shóngnøt nònggùng kùngàshaq svng dvshvl nø shvkse wáshì lún bǿshà ma wa dang svng dvdvm vjáng dvzv́re. Dvdvm vjáng daq sórí nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng nònggùn zi mìøe. Shvngbe svng oqà.